Txumb'al la b'anb'eli tuuleb'al unq'a ch'ich'e' ijan xaol tuul moj ti'e'l tenam. Tul uva' ato'k unq'a tename' tu xo'le' ti' tiila il tza'l kaj moj ato'k u xo'le' tulaj tza'l q'anka. As techanal chit pok'o'chil ku xaol la uch tok tu ch'ich'e' ni xaankat uxhchil ti' vinooe' skajayil. Asoj ni xaan unq'a ch'ich'e' tulaj unq'a tename' uve' jalel tib' tatin u tiila il tza'le' stuul, la uch ichukpu txumb'al ti' ixaan u ch'ich'e' tu umaj unq'a atinb'ale' moj tulaj tenam. Ti' vitiichajil tuk' viq'iisa unq'a tename', kajayil o' la majon ivatz u ch'o'me' coronavirus. A' uma'l u txumb'al ni tal u k'ulb'al tib' yolb'al tu u Tx'ava'il Ixi'm, u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil tuk' u ch'ich'e' uva'.